Horas ma hubanta ganupan. Perkenalkan bani nasiam keluarga nami, keluarga Sintua M. Purba, inang Sintua Rasmianur boru Sinaga. Na laho mancaritahon bani mukah ni, latar belakang ni keluarga Simalungun na i Balikpapan on. Ibentuk ma Ikatan Keluarga Besar Simalungun atau pe na igoran IKBS. Berlanjut piga-piga dokah, halani kemauan ni warga Simalungun ijon, ibentuk ma Partongguan Simalungun melalui IKBS na parlobei. Selanjutnya, pelaksanaan ni ibaen do ma tiap bulan, ibaen awal tahun, halani kebersamaan ni warga Simalungun i Balikpapan on. Dobni, halani keinginan ni warga Simalungun telah membentuk gereja, ibaen ma imukahkon ma parmingguan, sisahali 2 minggu i rumah ni Sintua Jadi Purba. Bani panorang ai, domma adong tumpuan nami, tumpuan Simalungun na igoran IKBS. Dan ibaen do kebaktian sahali sabulan. Enda sompat do homa ibaen kebaktian bona taon sahali. Bani panorang ai, roh ma muse Bapa Letkol Sintua Jadi Purba pindah hu Pontianak, anjaha ia domma porhanger hinan i Pontianak. Alai domma roh ia i Balikpapan on, atap pe patorangkon nami, inang ai boru Damanik. Igagas ma waktu ai laho mandirihon gereja berbahasa Simalungun. Bohi ma mardalan ai, mukah ni sahali 2 minggu, marminggu i rumah ni Sintua Jadi Purba on. Mardalan ma ai piga-piga dokah, dobni, halani lambin bahat ma warga Simalungun na roh, pindah ma parmingguan hu STM Antasari. Anggo ijai sahali saminggu ma, anggo domma na dob i Antasari, STM Antasari ai. Nai ma mukah ni parmingguan on. Jadi bani pangangkatan nami ai, dasar ni Sintua Jadi Purba, halani ia domma porhanger i Pontianak, merasa bertanggung jawab do bani pelayanan i GKPS Balikpapan. Jadi ai ma dasar ni mamilihkan nami jadi samas. Bani selanjutni, iangkat ma nami jadi samas na opat ai. Bani parmingguan ai, waktu i Sentosa sahali 2 minggu dope. Dobni, halani roh bahatni ma anggota GKPS, pindah ma nami margareja hu STM Pangeran Antasari, dan ijai mardalan ma sahali saminggu. Artini tiap minggu ma margareja GKPS. Masuk tetap jam 10 pagi. Jadi dobni dobhonsi tiap minggu parmingguan, tambah ma muse parhorja, ai ma Samas Ramot Saragih. Aduh. Ramot Saragih sepakon Samas Belman Saragih. Tapi sesuai bani haporluan ni, termasuk au sandiri Sintua Rasmianur Sinaga, tingki ai lang dihut au ope jadi parhorja i GKPS. Halani domma majelis au i GPIB Peniel Balikpapan. Jadi huboiskon ma lobei masa bakti 4 taon, dobhonsi ai pe ase pindah ma au margareja sakuria ma pakon Bapa Sintua M. Purba. Jadi waktu marminggu i STM Pangeran Antasari, majelis na malayani ai ma Sintua John Sabar Sinaga, Samas Dinus Purba, Samas Usmar Haloho, Samas Patuhman Purba, hanami sendiri, Samas Merdin Purba, Samas Ramot Saragih, pakon Samas Belman Saragih. Sonai ma mardalan parmingguan nami i Pangeran Antasari piga-piga dokah, menyusul ma adong ide laho membangun gereja, tapi sebelumni halani adong do duit, mamboli tapak ma hanami, anggo na i Guntur, i Gunung Guntur, lumayan do bolagni, seng huingot na sadia, piga bolag, tapi na jelas bolag do tene. Ai ma mukahni mamboli tanoh hanami, dobni halani kira-kira dong ma kemampuan, dong ma ide use laho pajongjongkon gereja. Ijai bani tanoh na i Karangrejo. Tapi menyusul protes ni masyarakat, seng adong na setuju. Dobni sepakat ma iboli Ompung Kia Sintua Jaya Sinaga ma tanoh ai, pakon na i Sipinggan bani Sintua U. Haloho. Jadi, dobni itorihi ma, dapot ma dong ompungan ni lahan, ai ma na margoran Suherman, dapot ma ijai ukuranni 30 meter kali 44 meter, sampai ai ma na ipake sampai sonari. Horas. Au, Sintua Emeritus Patuhman Purba, pakon inang sinrumahku Nyonya Federalina boru Saragih, na ongga tinggal i Balikpapan, ikut merintis berdirinya GKPS Balikpapan on. Memang tongon, anggo na diingati, buei tumang do paruntolon bani na mambangun gerejanta i Balikpapan. Ongga diingat hita haganupan bahwa tolu hali hita manuhor tanoh i Balikpapan untuk tempat sebagai gereja. Pertama ma ai i Sepinggan. Tapi halani donok pakon ni pesawat terbang, lapangan Sepinggan ribut, jadi diabaihon hita, janah itorih ma use tanoh na paduahon. Bani tanoh na paduahon on, jeges tumang. Ai ma goranni i Gunung, aha do ge, Ma? Anggo lang salah, Gunung Guntur. Alo, Gunung Guntur. Ijon ma sada perjuangan na luar biasa bani hita GKPS Balikpapan. Halani aha? Pertama-tama roh hita hubani daerah ai, penduduk ni ajari ai setuju do idirihon gereja ijai, hanya dengan satu persyaratan. Maningon ibaen hita dalan ni sidea hu huta i, pakon jembatan. Dobsi ibaen dalan ai, lalu sidea berjanji untuk mau menyetujui dengan syarat menandatangani. Tapi hape, dobsi tanda tangan on dapot, iajuhon hubani kelurahan, hape roh pejabat kelurahan, piga-piga minggu dobsi ijalo surat ai, nyatahon bahwa ada lagi orang yang tidak setuju. Penduduk sekitar. Jadi, halani ai diputuskan, ben kita harus membuat voting. Voting artini, haganupan mau seoli, membere, menyetujui, atau menandatangani siapa yang setuju, siapa yang tidak. Tapi nasiam hasoman, hita ganupan rup do hita hunjai pada panorang ia. Janah memang sangat mengecewakan do hasil ni perundingan ai. Halani bani voting na ipimpin oleh kelurahan, sada pe lang na setuju berdiri gereja ijai, termasuk halak na dob menandatanganan setuju gabe berbalik tidak setuju. Halani ai nasiam hasoman, bani panorang ai ganup do hita tangis ijai tene. Tariluh halani keputusan ni sisili ai. Jadi, ijai sosak ma hita, janah kembali ma use ase dapot bani tanoh na patoluhon. Jadi panorang ai, ia, dong sahalak hasomanku, nasabah ni Bank Bumi Daya, na bersedia untuk menjual tanahnya dan membangun gereja, dengan syarat dia akan membangun secepat-cepatnya, sehingga berlomba dengan penduduk untuk tidak bisa untuk mendemonstrasi. Tapi hape sonai botoh sidea ibangun hita gereja ijai, tarbotoh ma ai, iaduhon ma tong hu Pemda sampai tolu hali hanami idilo Kasospol. Tapi nasiam hasoman, halani perdebatan pokokni pejabat-pejabat ni Pemda ijai, tapi age pe berdebat, ya pembangunan tetap dirintis. Ai ma nijaga ni almarhum Darwis Purba. Pakon ni adong sahalak hasomanta CPM, ai ma na menjaga ase torus berdalan pembangunan ai. Jadi nasiam hasoman, ase tiap kita mambotoh bahwa dalam tempo 80 hari selesai ma bangunan ai, jadi adong ma rencanata untuk mambaen ibadah perdana i gereja ai. Tapi dalam perencanaan ibadah perdana on pe hita, dong ma tartangar berita bahwa bahenon ni warga setempat, pokokni warga sekelilingta untuk membaen, ya, demo besar-besaran yang dipimpin oleh siapa nih, Ma? Jaksa. Nah, jaksa. Nah, ai ma na ingin membatalkan untuk tidak boleh bergereja. Hape nasiam hasoman, bani panorang ai tartangar ma berita bahwa sebelum ibadahta imulai, ya, girah sogot, girah sogot, marujung goluh ma si jaksa, sehingga na ipimpinni on pe bage pe kocar-kacir, janah boi ma hita tetap beribadah songon na nirencana. Jadi apa, Ma? Kira-kira baen tambahan. Tambahan ni na demonstrasi ai merasa takut. Mase marujung gulu. Sehingga mereka pun takut untuk berdemonstrasi. Ai ma ase saut ibadah ai. Halani ai tenger ma uhurta kalau pekerjaan di dalam Tuhan jangan pernah khawatir. Pasti Tuhan akan membuka jalan ase mardalan torus haganup. Sonai do age parjadini gereja taon na i Balikpapan on. Hupatanda diriku tene, ai ma na ialop ni Bapa Ramot Saragih almarhum, na boru Purba. Jadi, parlobei ni roh ma hinan hu rumah nami Bapa Letkol, boru Damanik, pakon ni Purba Mayor Saragih boru Purba, pakon ni adong marga Saragih Simarmata sada nari. Borngin-borngin roh ma sidea, horas nini. Ih, aha do gakni tujuan nasiam hujon, ningku ma kan. Anggo boto Letkol langsung nini, sonon do maksud boto nini. Bekita benderata nini. Sai au, ben na boto on marga Purba do. Ai piga halak do hita domma ijon boto ningku. Anggo lang salah Simalungun nini. Pada saat ai 30 nini. Naha mambaen gereja sonai ningku. Ia Tuhan do marhorja boto. Sonai ma awal-awal ni ai. Sai rumah nami ma ipakei sahali dua minggu do. Jadi lanjutan ni hu STM ma. I STM on pe iangkat ma berupa anjap-anjap etek i rumah ni Bapa Harpen Dinus Purba na marboru Pasaribu. Jai marpiga taon, dokah-dokah cari ma tanoh, nai ma ai. Anggo na huingat, parlobei tanoh ituhor i daerah Sepinggan. Dob ai ijai halani sepengetahuanku halani bandara ijai ai do pengetahuanku dah. Lang dope sosok. Dob ai Bapak Ramot Saragih, adong ma marsahapi i Gunung Guntur. Kobun ma ijai. Adong ma malas uhur. Martandang ma i rumah ke rumah minta persetujuan. Parlobei sidea halani ramah-ramah. Kebetulan au mangajar i Gunung Guntur. Oke, oke do nini sidea satu persatu. Tapi dokah-dokah lang nini, martumpu ma i kantor kelurahan Karangrejo ai, martumpu ijai. Minta persetujuan ibogei lurah pakon pegawai-pegawai ni. Domma ituhor ma ijai homa ni nasi kotak, ase mangan sidea ase malas uhur kan. Sai, lang adong sosok, lang boi putus ijon nini. Ijai ma martumpu, i Gunung Guntur ma martumpu. Wah, suatu hal yang mengerikan anggo ijai tene. Mase, halani domma gan iriahkon sidea martumpu masyarakat Gunung Guntur, Gunung Kawi rame kayak pasar. Sai huingat Bapak Situa John Sinaga, iarahkon da bukan kawan-kawan Bapak Situa Haloho, Pandita. Oh ya, Pandita Munte waktu ai martugas ABRI. Kodam. Sidea mangkatahon garis besar, mengatakan keberadaan GKPS, menyampaikan langsung kasar ma penduduk ijai. Ulakkon hu Sumatera nini, ai ma na huingat. Tapi dokah-dokah dapot ma tanoh on, ai ma i gereja sonari on. Malas ma uhur par GKPS marbahasa Simalungun. Halani hinan marminggu i HKBP do ganupan rata-rata. Ai ma hanami ijon. Jadi marminggu marsimalungun dengan semangat ma marminggu i gereja sonari on. Sai lang pala dokah homa ni roh ma dapot ma Pandita Albert Purba. Horas, au patandahon diriku, au na ialop Situa Haloho almarhum, au boru Saragih Simarmata. Jadi au marcerita otik na huingat tahun 39, hanami tingki ai ruas ni HKBP dope. Jadi mulak marminggu hanami, au ingat tumang bulan 5, tanggal 10 lalu. Mulak marminggu, i darat pajumpah ma hanami dohot Bapak Situa Letkol Purba boru Damanik, Bapak Lia, dohot Boto Mayor Saragih Eda boru Purba. Jadi darat ai cokon Boto Letkol Purba ma. Loh, masih ijon hita ti. Songon dia anggo ben hita parmingguanta. Masih ijon hita, dung ai, boi, boi, ningon. Jadi songon na lang duga pada waktu ai. Hape serius. Borngin ni, ro ma nasida borngin hu rumah. Halani ingat au, si Korin tikki ai, marumur 11 bulan. Halani bana lahir bulan onom. Ai do se huingat bulan lima tanggal 10 lalu. Dung ai meriah-meriah ma hanami. Akhirna songon na ihatahon ni eda, ikunjungi ma warga-warga GKPS halani IKBS ma adong tikki on. Abis ai lang piga dokah, ri mingguna jadi ma i rumah ni Letkol Purba jam 4 sore beribadah. Jadi au na huingat pertama beribadah ai, marambilan parrumah Boto Sintua Letkol Purba, maragenda Bapa Usmar Haloho, sibuat doding Ani Purba, kakak ni Mama Grace. Na marorgan Herdin Purba, tikki on garama dope. Jadi parrumah Letkol Purba masiaphon buku doding, agenda, galangan do organ. Jadi tikki ondi sali dua minggu dope beribadah jam 4. Jadi dung piga dokah, halani tambah ma bahat, halani rumah ni Sintua Purba on, Letkol on, agak etek do. Apalagi ma martambah hita, akhirna isewa ma STM Pangeran Antasari lewat Dinus Purba, kebetulan guru ijai. Jadi tikki i Pangeran Antasari, adong do ro pandita. Au ingat do ai, pandita pertama marambilan i gereja, Pandita Husen Sinaga, marboru Cina, hun Jakarta. Nah, ai ingat ma au. Abis ai, tikki ai, lang piga dokah, pindah ma Sintua Letkol Purba. Mangihut ma use, Mayor Saragi pindah. Tokkiddu si dia ijon. Horas ma bata haganupan. Hanami keluarga besar Nyonya Sintua JS Sinaga Boru Saragi, mangkatahon selamat menyambut hari ulang tahun Gereja GKPS Balikpapan pa-35 tahunkon. Bani mungkah ni membangun gereja on, bahat do rintangan, bahat do homa pergumulan, marhitei na marpindah-pindah mencari tempat karena tidak mendapat izin setempat. Tapi halani holong ni Tuhan, iutus do Bapak Sintua P Purba. Ai ma marhitehon pia nasabah, na mambere tanoh gereja on iboli Gereja GKPS Balikpapan, dan dapot ma gerejata i Marta Dinata on. Tarima kasih bani Tuhan, tongon bani panorang ai, anggo pagori ni kuriata otik dope hanami, paling ma 15 KK. Tapi halani semangat, hasadaon, ipargogohi Tuhan parhorja ni kuriata, majelis, inang, bapa, pemuda, sonai age pemudi ni kuriata. Marhasadaon do hanami margotong royong setiap hari Sabtu pakon hari Minggu. Sada do pemuda pemudi manangkul paratahon tanoh on, mangangkat pasir, sonai age mangangkat semen, na laho semenisasi ni alaman ni gereja on, sonai age mambaen dalan dari atas sampai ke bawah alaman ni gereja. Tapi hanami inang, sada do hanami haganupan, halani satuk ni gogoh nami, margantih-gantih do hanami mamboan sipanganon, ase boi ipangan pemuda-pemuda, bapa, inang, haganup na marhorja bani panorang ai. Sada do hanami penuh dengan canda ria, dengan tawa. Tidak ada yang egois. Sada do hanami haganupan ibagas Tuhan. Horas, hanami na margoar Demson Sitinjak, mangalop boru Saragi Simarmata, hun Haranggaol. Awal ni hanami bergabung pakon GKPS Balikpapan, halani hanami sekitar tahun 95. Halani hami 91 domma marsitandaan pakon tulang Sintua Letkol JD Purba. Ro hu rumah marsitandaan pakon hanami. Dungkon ai muse, piga-piga bulan kemudian roh ma muse Pandita Munte hu rumah nami, pakon Pendeta John Harapan. Roh ma hu rumah patugahkon, ala dong, domma dong GKPS di Balikpapan, roh ma nasiam, ala na dong hita horja banggal, nini hubannami. Roh ma hanami margabung ke GKPS sekitar tahun 95. Resmina hanami mendaftar ijai, sanggah di STM dope hanami marminggu ijai. Tapi Sintua J. Sinaga, setiap au turun hal lokasi, ipatugah J. Sinaga do hubangku asa au manjaga lokasi tukang. Duplok di jadi batu pertama ijon lah di gereja on. Tapi au ma ipatugah Sintua J. Sinaga untuk menjaga tukang. Tapi sanggah na manjaga tukang ijon bahat do rintangan. Tapi do dong penjagaan ibahen Pak Herman waktu i anak buahna asa aman, alana gati mago material. Dungkon sai rajin ma hanami pakon pemuda ni GKPS, pakon haganupan keluarga besar IKBS na dong di Balikpapan on, magotong royong mambaen dalan hanatas das hujon. Apa, molo rintangan hea do roh sabotulni huson sian kantor Koramil pakon kantor camat, manungkun pasal pembangunan ni gereja on, pasal izin. Tapi alasan ni warga gereja, ketua pembangunan di GKPS, lagi proses. Tapi tetap berjalan pembangunan dan mereka tetap aja, kalian bisa ibadah, itu dibilang sama kecamatan, sama Koramil juga, tapi asal aman. Gitu. Jadi tetap kita berjalan bangunan, pembangunan tetap berjalan, ibadah tetap berjalan. Yang paling berkesan di hati saya, yang membuat semangat GKPS adalah Bapak Letkol J.D. Purba. Waktu itu perpisahan dia pesankan kepada Sintua J. Sinaga. Waktu itu porhanger pertama. Diberikan uang asing untuk memberikan uang membeli tanah gereja. Mungkin waktu itu sempat dihitung juga itu harganya seberapa itu. Uang pertama untuk beli lahan gereja GKPS di Balikpapan. Inilah sumbangan dari Bapak J.D. Purba, inilah yang buat semangat kepada orang tua, khususnya warga GKPS yang ada di Balikpapan untuk membangun dan mendirikan gereja di Balikpapan. GKPS mamboli tanoh ijongkan, lape dong dalan on. Hutan dope haganupan on. Lape adong rumah on haganupan on. Adong sada rumah, ai ma ni atas ai. Etek dope rumah adong ijai. Terus hutoru-toru nian adong do rumah. Tapi jarak 200 meter, 150 meter rumah. Hanami ma sidohoran molo i belakang gereja on rumah. Hira-hira 150 meter ma rumahta i belakang gereja on. Dalan na samping on lape dong on. Akasia dope haganupan on. Keliling gereja on haganupan akasia, lape dong rumah. Jadi dalan on parlobei, i belakang ni rumah-rumah na i atas on kina do dalan parlobei on jolo. Ai pe GKPS do, warga GKPS do mambaen dalan ai gotong royong. Lape boi hinan huson kendaraan. Sanggah laho mambangun on, gereja on, batu, apa, pake gerobak do hanami hanatas tukang. Hanatas ai hutoru jon. Ni gotong royong ma warga GKPS, baen ma dalan. Boi ma masuk hujon mobil manaruhkon material. Dungkon sai, karena tanah na hu simpang ai, ai ma na dong tiang listrik na i atas ai. Adong do simada ai, simada tanoh ai. Anjaha sertifikat do ai. Ia lang ibere dalan hubanta, itutup ma ai. Sanggah mulak hita sian gereja songon pas hari Minggu, roh ma simada tanoh ai mamboan pengacara. Pas hami kaluar gereja hari Minggu. Ipatugah ma hubannami, hari Minggu, lang boi nasiam be lewat hunjai, ma hututup. Domma huboan kawat duri, nini simada tanoh ai. Pengacara nini Pak Haji ai. Hape itandai Sintua Haloho, hasomanna do Haloho, i tio ma ai. Roh domma hami mambiahan, nini Sintua Haloho hubani pengacara ni simada tanoh ai. Ia ma, sonai do, hanami ma, anggo ijual do, hanami ma mamboli ai, nini Sintua Loho ma. Akhirna nego ma sintuanta haganupan, angka ketua pembangunanta, angka senior-senior, hubani simada tanoh ai, ai ma Pak Haji ai. Ibere ma, taboli ma tanoh na i atas ai. Domma sertifikat hak milik na i atas ai. Dung puas i diboli sama GKPS tanoh ai, pindah ma dalan, ima dalan sonari on. Panorang on. Ai ma dalan panorang on. Ai ma GKPS, warga GKPS do mambaen ai, dalan ai. Lurus icor GKPS das huson. Jadi tiang listrik pakon tiang telepon, tiang telepon dua anggo tolu, tanggo sasalah, tolu ra tiang telepon pakon tiang listrik na i atas ai, na i sudut ai, pakon na ion, pakon na ion, GKPS do mamboli on lah. Asa dong listrik hujon. GKPS do mamboli ai. GKPS do parlobei marahon mangaspal on, marah, mancor. Jadi dung rata lurus dalan on, hita do mangaspal on. Mulai hallo bani gereja hu jadu hita do mangaspal. Dung tuap si dung taboli tanoh on. Lako atas sadia ukuran ni ai tanoh on. Adong ra 20 atas ai, 20 meter atas ai boli GKPS tanoh on. Ibuko si iaspal GKPS ma i das huson, dung sae muse ipagar ma watas on haganupan. Mulai ma dung masuk listrik, mulai ma mambanguni ma angka masyarakat na. Dung masuk listrik, mambangun, mambangun, mulai ma tambah, tambah, tambah ma rumah ijon. Jadi rapat ma songon on. Jadi on ma mulai san awal pembangunan ni GKPS tahun 1996. On ma bangunan on das tu panorang sadari on. Halani ai pesan nami hubani nasiam generasi muda, selamat berjuang untuk pembangunan GKPS Balikpapan. Nasiam do harapan ni GKPS Balikpapan. Nasiam generasi muda na adong di Balikpapan on, khususnya warga GKPS. Syalom, horas, saya P. Silalahi, istri Boru Munte, tinggal di belakang gereja ini di RT 20. Asal mulanya gereja ini saya akan buat sepintas. Yang pertama, tahun-tahun 90 saya sekretaris Ikatan Besar Simalungun se-Balikpapan sekitarnya. Itu tahun-tahun 90 sampai 95, 96 kali. Kemudian setelah perkembangan semua zaman dan keluarga besar Simalungun di Balikpapan, ada idenya dulu saya ingat supaya dibuat gereja GKPS. Dan pertama sekali saya ikut itu di rumahnya Purba di Jalan Sudirman. Di situ ibadah pertama. Kemudian setelah itu baru pindah ke STM Pangeran Antasari. Setelah itu baru dibangunlah di sini, bangun di sini. Kemudian waktu pembangunan ini memang semua keluarga besar Simalungun Balikpapan memang kompak untuk gotong royong di sini, termasuk dulu membuat jalan ke atas itu. Dulu kan hutan ini semua, belakang kiri semua hutan, belum ada rumah di sini. Jadi keberadaan gereja GKPS ini sebenarnya membuat berkat untuk seluruh kampung di sini. Kalau tidak ada gereja GKPS ini, jalan ini nggak ada ke bawah. Ya. Jadi sangat beruntung warga di sini, setelah gereja ini ada, maka jalan itu ada sehingga kampung ini ada bebas untuk ke mana-mana. Itulah salah satu berkat daripada gereja GKPS ini. Kemudian saya di sini sebagai jemaat waktu itu memang karena saya waktu itu belum paham bahasa Simalungun, ya dikit-dikit aja. Mulai dari kumpulan sampai ke sini. Dan saya di sini waktu itu masih ngurusi sound system. Sound system ada berapa, mungkin hampir 10 tahun kali. Sound system. Kemudian instalasi kipas angin ini masih saya nih, masih saya ingat ini, saya instalasi ini sama pasang sound ini. Udah. Jadi memang di sini luar biasa jemaatnya, kompak semuanya di sini jemaatnya. Dan semoga untuk ke depannya lagi gereja ini akan menjadi berkat untuk seluruh kampung di Martadinata ini. Horas, syalom. Au na patandahon diringku, na margoran Elmanson Damanik, salah sada pemuda GKPS persiapan Balikpapan pada saat ai. Au bergabung hu GKPS tahun 94 bulan 11. Jadi, na parlobei pemuda nami, ketua pemuda, ai ma na margoran Joni Saragih, anggo wakil ketua pemuda ni lang pala hudingat. Jadi, ijon na porlu sipabotohon nami pemuda-pemudi pada saat ai, Intan Purba, Dumaria Sinaga, John Likardo Saragih, Linson Purba, Nurliani Tondang, Japarman, Edi Sararin, Jasarlin Saragih, Besman Saragih, Sudianson Damanik, Elon Tarigan, Hendrik Tarigan, Bunga Purba, Erni Purba. On ma na hudingat pa saat panorang on. Jadi, bani hasoman na lang isobutkon nami bani panorang on, hanami mangindo maaf, halani lupa hanami ise bei hita pemuda pada saat ai. Jadi, ijon porlu pabotohon nami, pada saat pemuda waktu ai, sada do hauhuron nami bani na laho mangurupi kuria persiapan GKPS Balikpapan. Sada na tang taridah pada saat ai hasadaon ni pemuda-pemudi GKPS, ai ma songon na markoor, boi do hatahonon tampil setiap minggu hanami markoor i gareja. On sada puji-pujian do on hubani pemuda-pemudi pada saat ai. Jadi, ijon taridah do homa bani hasirsiron ni pemuda-pemudi bani hasoman na lape dapotan horja. Jadi, ijon sirsir do hasoman pemuda na mambere panorang pangurupion hubani hasoman na so dapotan horja, ase boi haganupan rencana ni pemuda-pemudi boi mardalan ibagas na dear. Tarlobih ma i pada saat ai kendaraan i toruh ni hitungan lima jari dope na markendaraan pemuda. Jadi, ijon tanggung jawab ni parhorja ma pada saat ai na songon manewa angkot nini, ase boi rap na laho hu partonggoan. Jadi, ijon taridah do memang pemuda-pemudi, age bani partonggoan boi hatahonon 90% ma tong roh pemuda na laho manrohi partonggoan, baik pe ai na margareja. Jadi, ai ma bani pada saat panorang ai. Jadi, hanami marminggu i gereja, i sekolah Antasari pada saat ai, na songon tugas ni na songon marhorja pada saat ai, dong do piga-piga halak hanami on. On ma na songon mangangkat anjap-anjap han rumah ni almarhum guru hinan i sekolah STM Antasari. Jadi, on ma na songon tanggung jawab ni na songon marhorja pada saat ai, mangalop hu sikolah, sonai ge ro si paulakkon hu tempat ni marga Purba na hinan. Jadi, ai ma na songon sada hasaksian ni pemuda pada panorang ai. Jadi, ai ma, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Saran hubanta haganupan, tetap ma hita semangat bergaul dengan gereja lain, bani marorganisasi, ase sonai homa majelis, domma semakin bahat nasiam, hanami na dob emeritus, ya, anggo perlu bantuan, boi membantu. Terus. Jadi, perjuangan. Teruskon ma nasiam ma berjuang, perjuangan, ase lebih maju kuriatta GKPS Balikpapan. Sonai homa pemuda ni pe, sonai homa sekolah minggu, sonai homa remaja. Jadi, harapan nami hu lobeian ni ari on, nasiam generasi ni kuriatta on, sada ma tong nasiam, harapan nami sebagai orang tua na parlobei, ase boi podas jongjong garejata on. Alani gareja on mulai ma matua, mulai ma maseda, tayub ni pe domma bahat bocor. Pangindoanta hubani Tuhan, podas ma ibangun, podas dapot IMB, janah ipargogohi Tuhan haganup nasiam bapa, inang na marhorja, ase boi marsibere-bere i tongah-tongah ni gerejata on, janah boi homa podas ibangun. Harapan nami bani nasiam generasi penerus, sada ma tongon riah nasiam. Tarima kasih ma, horas ma hubanta haganupan. Amen. Jadi, harapan saya, mari kita tetap menjaga silaturahmi dengan kampung di sini, karena saya juga tahu terus perkembangannya gereja ini, karena saya di belakang gereja ini, dekat dari sini. Jadi, dengan ulang tahun yang ke-35, GKPS Balikpapan tetap eksis. Saya juga melihat semua yang bekerja di GKPS ini, semua sangat luar biasa. Harapan nami, ase lebih berkembang, maju ma GKPS Balikpapan on hu lobeian on, khususni Balikpapan, umumni Resort Kalimantan Timur. Sai tambah ma tongtong semangat ni parhorja. Parhorja tambah sehat, tambah semangat. Jadi, harapan nami hubani warga GKPS na dong di Balikpapan, tetap semangat untuk selalu bersatu dan kompak untuk membangun GKPS agar semakin baik, baik imannya, baik jemaatnya, baik gerejanya. Jadi, semuanya baik. Tanpa kita bersatu dan kompak, semua cita-cita pendiri GKPS selama ini tidak bisa terkabul kalau kita tidak bersatu sebagai generasi-generasi muda sekarang ini, termasuk kepada pemuda dan remaja. Harus semangat untuk membangun GKPS agar semakin eksis ke depan. Horas, horas ma hubanta haganupan. Au Sintua Jarmerianto Sumbayak. Malas uhur, bertumbuh do kuria GKPS Balikpapan das bani panorang on. Tontu buei do persoalan, buei do tantangan na idompakkon kuria GKPS Balikpapan untuk terus maju, bertumbuh, dan berkembang. Hal-hal na unik i Balikpapan ai ma jemaat na dominan, anggota jemaat ni parlokasi. Age parhorja ni kuria pe parlokasi. On mambaen jemaat GKPS Balikpapan ibagas pangahap nami adalah jemaat na unik. Tapi bani haganupan ai, bertumbuh do age pangidangion, age persatuan i GKPS Balikpapan. Ase hubanta haganupan, pangarapan nami sebagai pamatang i resort Kalimantan Timur, ase boi namin hita gabe sitiruon hubani jemaat-jemaat na legan. Horas ma hubanta haganupan, alani lang pala lancar marbahasa Simalungun au, jadi marbahasa Indonesia ma te. Nama saya John Saragi Turnip. Saya adalah jemaat GKPS Balikpapan dari sejak lahir sampai sekarang saya di Balikpapan. Pengalaman bergereja di sini sangat-sangat baik. Jemaatnya juga saling bertumbuh bersama. Tidak terasa sudah berumur 35 tahun gereja ini. Semoga gereja kita ini, Balikpapan, bisa semakin berkembang, jemaatnya bertambah, terutama di pelayanannya. Semoga semua jemaat majelis yang ada di Balikpapan saling mendukung, saling bekerja sama untuk membangun gereja ini semakin maju, semakin bertumbuh sampai selama-lamanya. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Au sintua John Pria Pangihutan Saragih. Pangarapan nami use hu ma gereja GKPS Balikpapan holi lang pitah halani mangahap Simalungun tumang boi margereja ijon. Tetapi warga yang bermarga Simalungun na lang mangarusi adat pakon budaya Simalungun pe boi ma bertumbuh iman ni i gereja on. Shalom. Au sintua Jepsi Budi Person Saragih selaku bendahara i kuria GKPS Balikpapan. Ibagas malas ni uhur do bani panorang on, boi hita manlewati masa-masa das hubani 35 tahun usia GKPS Balikpapan. Harapanhu selaku kuria, selaku majelis, selaku pimpinan majelis jemaat i kuria on, ase lambin sada, janah sari ma hita bani haganupan, na laho sihorjahononta i tongah-tongah pangidangion i gerejanta. Ase lambin marmulia ma tongtong goran ni Tuhanta, ija pe hita mangkorjahon horja pangidangion in. Sonai ma salam ma humbakku, horas. Horas. Au sintua Ben Lipanra Simarmata, sekretaris kuria GKPS Balikpapan, bani ulang tahun na pa-35-hon on, sai pasu-pasu Tuhan Naibata ma hita, janah menjadi berkat bagi sesama, janah bani panorang on, hita na menyongsong kehadiran ni ibu kota negara, ase lambin marhasadaon hita, janah sirsir hita meningkatkon pelayanan i tongah-tongah ni kuriata. Tarima kasih ma. Shalom. Horas ma banta ganupan. Au sintua Tio Marintan boru Purba. Bani panorang on sebagai wakil porhanger GKPS Balikpapan. Malas uhur, marumur ma jemaat GKPS Balikpapan on 35 tahun dengan begitu banyak perjuangan. Domma buei kemajuan na taridah i tongah-tongah ni kuria in. Andohar ma hu lobeian ni ari on, bani haganupan hasadaon pangidangion i tongah-tongah ni kuria on, menjadi berkat bagi haganup sesama Simalungun secara khusus age secara umum. Hubani hita haganupan na dob marhorja, mari kita tingkatkan pelayanan kita, di mana kita akan menjadi GKPS di Kalimantan Timur yang menjadi ibu kota negara yang baru. Mari kita mampukan segala pelayanan yang ada bagi kita untuk kemuliaan Tuhan. Dan kita akan memulai pembangunan, memperbaiki garejanta on, ase riap ma hita saling menopang, mendukung, aha na tarbaen hita marhitei keberadaan, tonggo pakon haganupan hasirsironta laho mangurupi pembangunan na laho iadongkon hita. Semangat ma banta, horas! Horas, goranhu ai ma Sintua Sadari Hatta Girsang selaku pengantar jemaat GKPS Balikpapan. Patut hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan halani idop ni uhurni. Boi tongon masukanta tahun on, ai ma ulang tahun GKPS Balikpapan na pa-35-hon. Tarima kasih homa hatahon nami hubani nasiam, orang tua nami, sesepuh, sonai age pendiri GKPS Balikpapan on. Marhiteihon ulang tahun na pa-35-hon on, siandohar ma huria GKPS Balikpapan semakin bertumbuh, semakin dewasa, janah gabe semakin berbuah, janah gabe homa gabe garam dan terang ijape maringanan. Horas, horas, horas. Saya Pendeta Jonedi Saragih sebagai Pendeta GKPS Resort Kalimantan Timur. Bangga atas kerja keras setiap jemaat dan setiap pelayannya. Baiklah, gereja ini akan menjadi berkat di tengah-tengah pelayanan jemaatnya dan juga di tengah-tengah gereja dan masyarakat. Baiklah, maju terus, diberkati oleh Tuhan, dan tetap menjadi berkat bagi semua orang. Horas, horas, horas. Hanami padaskon selamat ulang tahun GKPS Balikpapan na pa-35 tahunkon. Horas, horas, horas. Hanami makatahon, selamat ulang tahun ke-35 GKPS Balikpapan. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ma GKPS pa-35 tahun. Pa-35-hon. Semoga semakin maju, maju jaya. Horas. Horas, horas. Salam sehat. Hanami keluarga D. Sitinjak Boru Simarmata, mangkatahon dan selamat ulang tahun ke-35 GKPS Balikpapan. Terima kasih. Horas, horas, horas. Selamat ulang tahun yang ke-35. Horas, terima kasih. Hatahonon nami ma humbani seksi pemuda pada saat ai, selamat ulang tahun pa-35 tahunhon. Amin. Selamat ulang tahun GKPS Balikpapan pa-35 hon. Horas ma banta. Selamat ulang tahun sekali lagi saya ucapkan. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, teruslah bertumbuh. Horas ma hubanta haganupan. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Siapa kita? Sektor satu. Siapa kita? Sektor satu. Sektor satu mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Balikpapan yang ke-35 tahun. Semoga jemaat GKPS Balikpapan semakin berjaya dan bertumbuh di dalam iman. Amin. Sektor satu menang. Hami sektor dua padaskon selamat ulang tahun GKPS Balikpapan na pa-35 tahun. Horas, horas, horas. Diatei tupa. Tiga. Jalan-jalan ke Pasar Sepinggan. Jangan lupa beli jajanan. Kami sektor tiga mengucapkan dirgahayu GKPS Balikpapan. Kami keluarga besar sektor tiga mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Balikpapan yang ke-35. Horas, horas, horas. Selamat ulang tahun yang ke-35 GKPS Balikpapan. Hanami padaskon selamat ulang tahun na pa-35 hon GKPS Balikpapan. Horas, horas, horas. Diatei tupa, Tuhan. Diatei tupa.